Hi friends, joto no phai kaham, hingkhe joto no phai kaham ani YouTube channel wo. So friends, I hope nrao joto bo tini ni bo masing jora salkchang sal kaham wo nrao joto no kaham tongpai khna hing asa khe ou. So hingkhe chung si ou joto no, buskang wo khe chini Christmas, hingkhe abo ni bai joto no Christmas ni advance chubai ya phai ou. Hingkhe I hope chung kaham khe no this year pho chung Isor no bajulai nai, kaham khe no chung Isor no yachaoh lai nai kaham khe, chung hingkhe tini chukla ha, kokma kaham thai thainoi salai ni hing ye bo video snam se. So friends, chung life wo chung success ba chung chini souhthaima wo souhma bo ye chung mama khe nai, ang tini sasu nang bai khe discuss khe sakhlai nai. Nai di friends, chini life wo jodi se chung chini souhthaima wo souh ni hingkhe poila wo chung keha target ba chini destination no skang select khe nai nang ou. Chung poila abo no skang choose khe nai nang ou. Chung tui zaga wo thanng nai, nung bro zaga wo souh ni chu, abo chung nini abo dei khe keha target nang ou. Because nai di, without target, nung target kroi hingkhe life wo jodi se nung buskang wo hini chu khe nini keha le keha target nang ou, buskang wo ma chini uaingsouhmo kroi hingkhe chung abo souhthaima wo souhmai ya nang ou. Hingkhe je brouh already souhpai thanai ba je brouh already success ong ya thanai, brang le already, brang le bo dei khe target tui ye, brang ni destination no souh se. Je brouh target tui ye samung khe ou, je brouh samung abo bini souhthaima wo souh ni hing ye samung khe ou, abo brang le je khe no souh ou, je brouh life wo successful no ong ou. So hingkhe friends, nini life wo, nini life wo je dima pho nung ong ni chutho, je zaga pho nung souh ni chutho, nini success ni bo ye, nini choungmo wo nung souh ni ma bo ye, abo dei khe nini keha target tong hingkhe, nung abo dei khe samung khe di, khe nung life wo buskang wo souh nai, nini souhthaima pho souh nai. Because nai di, for example, ang keha example ba story dei khe nang no sai khnari nai. Jahaj knoi ka ou, keha jahaj wo khe nini driver kroi, hingkhe aro captain kroi. Mane, abo nini jahaj no on khe ye, start khe ye hoih yag ha. Hingkhe tre keha khe, aro khe nini driver pho tong ou, aro jahaj ni captain pho tong ou, je abo jahaj no chalao naiha, je snanaiha. Hingkhe brang keha krungha zaga wo thanng ni hing ye target khemo tong ou. Hingkhe brang abo jahaj knoi ni no start ong ha, abo jahaj jokhon knoi ni start ong ha, hingkhe abo je driver nang, je jahaj wo captain nang, bo le bini souhthaima wo souh no thanng ha. Because bini keha target tong ou. Hingkhe tre keha bo je jahaj without driver, without captain, je start khe ye on khe hoih yagmo, abo bung khe bini souhthaima pho souh ya, ano bung nije nije no thaoh de thanng ha, naki phi ye de kluh ye thanng ha, bo dei khe bung ong ye thanng ha. Khe nini life nung nije no driver ong di, nung nije no captain ong di, nini jahaj no, nini life no buskang wo souhthaima wo souh ni mani bo ye. So friends, chung boro no chini life no change khe mai ou, bo dei khe chini target, life wo jodi se target kroi hingkhe chini life no chung kuno din pho change khe mai ya, chini souhthaima, chini destination no chung souhmai ya. Ani bo ye chung jora bai baha chung slai ye, souhthaima wo souh ni ma bo chung abo dei khe samung khe ni nang nai, abo khe chini life wo chung buskang wo souh nai, chini souhthaima wo souh nai.